ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱪᱮᱛᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱪᱮᱛᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱴᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱴᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱜᱟᱰᱟ ᱰᱷᱤᱯᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱱᱟᱹᱭ ᱰᱷᱤᱯᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱱᱟᱹᱭ ᱰᱷᱤᱯᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱪᱮᱛᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱪᱮᱛᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱪᱮᱛᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱠᱚᱨᱟᱞ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱴᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱴᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤ ᱠᱤᱠᱤᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ, ᱴᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱟᱪᱟᱸᱫᱽ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱯᱮ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ᱾ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱱᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ, ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫᱟᱹᱧ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱱᱚᱨᱮᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱫᱤ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱱᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱥ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱨᱟᱡᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱵᱚᱱᱫᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱪᱟᱞᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱡᱽᱢᱮᱨ ᱟᱨ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱠᱮᱱᱴᱚᱱᱢᱮᱱᱴ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱱᱫᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱯᱷᱟᱥᱴ, ᱚᱞᱚᱭᱮᱡᱽ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱱᱩᱫᱤᱥ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱩᱨᱤᱡᱟ᱾ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱ ᱟᱨ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱛᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱᱫᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱸᱜᱷᱟᱨ ᱵᱤᱨᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱫᱚ ᱟᱸᱥ ᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱝᱱᱟᱹᱭ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮ ᱢᱮᱴᱨᱳ ᱨᱮᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱨᱮᱠ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱣᱲᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱛᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱢᱮᱴᱨᱳ ᱨᱮᱞ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱚᱨᱚᱵᱟᱱ ᱤᱞ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱴᱨᱳ ᱨᱮᱞ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱢᱮᱱᱮᱡᱟᱨ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱯᱤ ᱩᱫᱚᱭ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱨᱮᱰᱰᱤ, ᱮᱰᱤᱥᱚᱱᱟᱞ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱢᱮᱱᱮᱡᱟᱨ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱮᱭᱤᱪ ᱮᱱ ᱡᱚᱭᱥᱣᱟᱞ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱛᱷᱚᱠ ᱨᱤᱱ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱚᱦᱟᱠᱚᱨᱚᱱ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱝᱱᱟᱹᱭ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮ ᱦᱟᱣᱲᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱠᱷᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱹᱢ 11 ᱴᱟᱲᱟᱝ 55 ᱴᱤᱲᱤᱡ ᱚᱠᱛᱮ ᱜᱟᱝᱱᱟᱹᱭ ᱫᱚᱭ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱢᱮᱱᱮᱡᱟᱨ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱨᱮᱰᱰᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ 4.8 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱦᱟᱣᱲᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱥᱯᱞᱟᱱᱮᱰ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱸᱥ ᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱣᱲᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ 33 ᱢᱤᱴᱟᱨ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱨᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱟᱱᱟᱜ ᱢᱮᱴᱨᱳ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱱᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ 32 ᱢᱤᱴᱟᱨ ᱚᱛ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱱᱟᱹᱭ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱚᱴᱷᱮ 45 ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱚᱠᱛᱚᱭ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟᱭᱟ᱾ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱪᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱮᱞᱟᱝ ᱦᱚᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱥᱚᱱᱛᱚᱨᱟᱱᱟᱜ ᱦᱩᱠᱩᱢᱮ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱵᱟᱱᱱᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱠᱩᱢ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱰᱨᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱚᱠᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱟᱨ ᱦᱟᱲᱦᱟᱫ ᱟᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱢ ᱜᱮ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱫᱤ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱚᱠᱛᱮ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱰᱚᱠ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱮᱥᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱤᱴ ᱥᱴᱨᱳᱠ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱟᱢᱮᱥ ᱦᱚᱸ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱷᱮᱨ ᱮᱞᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱫᱚ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱟᱠᱟᱱᱟ 38.6 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱥᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱥ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱵᱤᱠ ᱮᱞᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ 3 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱚᱭᱞᱟ ᱵᱳᱭᱥᱟᱠᱷ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱮᱞᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱠᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱸᱥ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱞᱤᱯᱩᱨ ᱦᱚᱭ ᱦᱤᱸᱥᱤᱫ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱥᱤᱨᱟᱹ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱥᱚᱧᱡᱤᱵ ᱵᱚᱱᱫᱳᱯᱟᱫᱷᱭᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱨᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱨᱩᱜᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱮᱱᱫᱨᱤᱭᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱥᱟᱶᱟᱨ ᱢᱚᱱᱛᱨᱚᱠᱟᱜ ᱵᱩᱞᱮᱴᱤᱱ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 24 ᱴᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ 7830 ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷ ᱨᱩᱜᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱦᱚᱸ 40,000 ᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 24 ᱴᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ 11 ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱤᱲᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱤᱫᱤᱨᱯᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱢᱤᱱᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱨᱤ ᱤᱱᱠᱣᱟᱭᱨᱤ ᱜᱟᱶᱛᱟ NIA ᱫᱚ ᱧᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱭᱟᱭ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮ ᱦᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱮᱭᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱮᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱷᱟᱹᱴᱭᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱮᱭᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮ NIA ᱠᱳᱨᱴ ᱫᱚ ᱜᱨᱮᱯᱛᱟᱨᱤ ᱯᱚᱨᱣᱟᱱᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱷᱟᱹᱴᱭᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱹᱛ ᱥᱚᱯᱨᱚᱛᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ NIA ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱹᱣᱲᱤ ᱟᱛᱟᱝ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱛᱚᱞᱟᱥ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱥᱤᱞ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱱᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱨᱮ NIA ᱫᱚ 16 ᱦᱚᱲ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ ᱪᱟᱨᱡᱽᱥᱤᱴ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱠᱷᱟᱫᱟᱱ, ᱥᱤᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱹᱨᱠᱷᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱮᱞᱟᱝ ᱵᱤᱡᱽᱞᱤ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱴᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱤᱠᱤᱪᱷᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱦᱟᱭᱠᱳᱨᱴ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱴᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱛᱮ ᱥᱤᱞᱤᱠᱳᱥᱤᱥ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱱ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱦᱟᱨ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱜᱷᱟᱞᱳ ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱴᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱭᱤᱱ ᱡᱚᱣᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱴᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱜᱚᱲᱚ ᱦᱚᱸ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱨᱮ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱤᱝᱨᱮᱡᱤ ᱢᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ 9 ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱦᱟᱭᱠᱳᱨᱴ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱜ ᱰᱤᱵᱤᱥᱚᱱ ᱵᱮᱧᱪ ᱫᱚᱭ ᱦᱩᱠᱩᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱫᱤᱱᱟᱡᱽᱯᱩᱨ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱥᱞᱟᱢᱯᱩᱨ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱫᱚ 30 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱠᱟᱰᱟ ᱠᱚ ᱫᱩᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱠᱩ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱦᱚᱨᱟ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟᱱᱚᱜ ᱤᱥᱞᱟᱢᱯᱩᱨ 31 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱨᱤ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱨᱮ 16 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱪᱟᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱮᱞᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱴ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ 20 ᱳᱵᱷᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ IPL T20 ᱠᱨᱤᱠᱮᱴ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱱᱱᱟᱭ ᱥᱩᱯᱟᱨ ᱠᱤᱝᱥ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱚᱭᱟᱞᱥ ᱫᱚᱞ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱫᱟᱯᱨᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱱᱱᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱢ ᱮ ᱪᱤᱫᱟᱢᱵᱚᱨᱚᱢ ᱥᱴᱮᱰᱤᱭᱟᱢ ᱨᱮ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ 7 ᱴᱟᱲᱟᱝ 30 ᱴᱤᱲᱤᱡ ᱚᱠᱛᱮ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱫᱚ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱚᱞᱟᱱᱚᱜ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱨᱩᱱ ᱡᱮᱴᱞᱤ ᱥᱴᱮᱰᱤᱭᱟᱢ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮ ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟᱱᱥ ᱫᱚ 6 ᱩᱭᱠᱮᱴ ᱛᱮ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱠᱮᱯᱤᱴᱟᱞᱥ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮᱠᱚ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱞᱞᱤᱭᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚᱢ ᱩᱭᱠᱮᱴ ᱯᱩᱪᱩᱡ 173 ᱨᱟᱱ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱨᱮ ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱫᱚ 4 ᱩᱭᱠᱮᱴ ᱯᱩᱪᱩᱡ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱱ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟᱱᱥ ᱫᱚ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱚ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱠᱮᱯᱤᱴᱟᱞᱥ ᱫᱚ ᱞᱮᱛᱟᱲ ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱹᱰᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱡᱮᱜᱮᱛ ᱠᱟᱯ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱟᱨ 100 ᱢᱟᱦᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱥᱴᱨᱮᱞᱤᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱣᱡᱤᱞᱮᱱᱰ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱚᱱᱟᱠᱤᱱ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱯᱮ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱱᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱤᱛᱟᱧᱡᱚᱞᱤ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱜᱳᱢᱚᱥᱛᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱶ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱥᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱯᱚᱨᱤᱢᱚᱞ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱫᱚ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰᱤᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ 27/1/2011 ᱥᱟᱞᱮ ᱨᱮ᱾ ᱧᱩᱢ ᱩᱨᱩᱢ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱚᱲᱦᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱜᱳᱢᱚᱥᱛᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱶ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱮᱰᱟ ᱢᱟᱦᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟ ᱟᱞᱮ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ, ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ, ᱚᱨᱮᱡ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱜᱩᱢᱨᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱚᱞ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱝ ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱟᱨᱟ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱨᱮ, ᱠᱞᱟᱥ 5 ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱥᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱟᱨᱚ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ, ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱦᱟᱱᱮ ᱠᱷᱟᱛᱟ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱚᱝ ᱞᱟᱜᱽᱬᱮ ᱥᱟᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱠᱟ ᱟᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱥᱮᱱᱟᱜ ᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱜᱮ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟᱢ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮ? ᱩᱱ ᱫᱚ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱣ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱡᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮ, ᱱᱤᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱛᱮᱜᱮ, ᱱᱤᱡᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱡᱟᱭ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱪᱚᱨᱪᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱚᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱥᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ? ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ? ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱨ ᱠᱚᱵᱤᱛᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱨ ᱠᱚᱵᱤᱛᱟ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱨ ᱠᱚᱵᱤᱛᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ, ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ, ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱟᱫᱚ ᱪᱷᱟᱯᱟᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚᱢᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱷᱟᱯᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱛᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱢ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱣ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱠᱚᱭ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟᱭ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱚᱞ ᱜᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱮᱢ ᱚᱞ ᱠᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱯᱚᱱᱱᱟᱥ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱚᱞᱟ, ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱚᱞᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱞᱜᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱚᱞ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱢ, ᱚᱠᱟ ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱢᱮᱨ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ? ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ 3-4 ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ? ᱩᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ᱾ ᱩᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚᱢ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱨᱮ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮ ᱫᱚᱝ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱛᱟ ᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱟᱜᱟᱣᱟᱱ ᱜᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱠᱚ, ᱮᱱᱮᱡ ᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱚᱞ ᱠᱚ ᱫᱚᱢᱮᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸᱢ ᱚᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱚᱞ, ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱮᱱᱮᱜᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱦᱚᱲᱟᱜ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱚᱨᱮᱡ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱟᱜ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱚᱨᱮᱡ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱨᱚᱰᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱨᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱜᱷᱩᱨᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱚᱞ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ, ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮᱢ ᱥᱟᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱚᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱨᱚᱢᱯᱴᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱫᱚᱞ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱫᱚᱞ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱯᱲᱟᱣ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱚᱯᱲᱟᱣ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱱᱥᱩᱵᱟᱹ ᱦᱮᱡ ᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮᱧ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱭᱮᱠᱴᱟ ᱥᱤᱱ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱨᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱩᱨᱮ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱫᱚᱦᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱯᱨᱚᱢᱯᱴᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮ, ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱫᱚᱞ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟᱢ? ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱦᱚᱸᱧ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱞᱮᱫᱟ, ᱩᱱ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱩᱱ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱠᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱟᱢ ᱩᱢᱮᱨᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱨᱳᱞ ᱠᱚᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱤ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱜᱤᱧ ᱨᱳᱞ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱨᱤ ᱠᱨᱤᱥᱱᱚᱧ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨᱟᱜ ᱫᱟᱯᱚᱴ ᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮᱞᱮ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱨᱤᱥᱜᱚᱲᱟ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ᱾ ᱠᱞᱟᱥ 5 ᱨᱮ ᱩᱱ ᱫᱚᱞᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱨᱤᱥᱱᱚᱧ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱚᱲ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ ᱮᱱᱟᱧ ᱜᱷᱩᱸᱜᱽᱨᱩᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱨᱚᱲ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱫᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱢᱯᱴᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱮᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱚᱲᱛᱮ ᱵᱷᱟᱹᱞᱤ ᱴᱷᱤᱠᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱚᱥᱴᱚ ᱯᱚᱥᱴᱚ, ᱚᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱪᱮᱫ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱫᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ? ᱪᱮᱛᱟᱛ ᱠᱚᱪᱚᱝ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱜᱽᱨᱚᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩᱭ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱳᱭ ᱞᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱫᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱠᱟᱞ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱜᱽᱨᱚᱱ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱮ ᱥᱳ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱤᱱᱟᱹ ᱟᱹᱛᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ, ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱨ᱾ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱨ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱴᱩᱢᱟᱹᱝ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱝᱥᱟᱵᱚᱛᱤ ᱰᱮᱢ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱦᱚᱸᱢ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱠᱟᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱥᱟᱥᱟᱯᱟᱲᱤᱡ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸᱢ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱧᱩᱢ ᱩᱨᱩᱢ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱥᱟᱥᱟᱯᱟᱲᱤᱡ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱯᱩᱸᱰ ᱜᱚᱸᱰᱟ, ᱯᱩᱸᱰ ᱜᱚᱸᱰᱟ᱾ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚᱢ ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱮᱱᱰᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱟᱞ ᱨᱮᱢ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱞ ᱛᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭᱮᱫᱟ᱾ 10-12 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱛᱚᱯᱟᱜ᱾ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ 1981 ᱥᱟᱞ ᱥᱮᱫ? ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱱᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨᱚ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ? 12 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱛᱚᱯᱟᱜ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱟᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱠᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ, ᱥᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱡᱟᱥᱴ ᱚᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱞ, ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱟᱨᱪᱟ, ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱚᱞ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱰᱚᱠᱩᱢᱮᱱᱴᱥ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱞ ᱫᱚᱦᱚ, ᱚᱞ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ᱾ ᱰᱚᱠᱩᱢᱮᱱᱴᱥ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱡᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱰᱟᱢᱟᱰᱳᱞ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱫᱚᱢᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱞ ᱵᱤᱞ ᱟᱢ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱚᱞ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱹᱛ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱦᱟᱨᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱟᱨᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ? ᱩᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱟᱢ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟᱢ, ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱛᱷᱩᱛᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 1975 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ ᱮᱰᱤᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ ᱮᱰᱤᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱨᱚ ᱢᱚᱬᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱛᱷᱩᱛᱤ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥ ᱟᱲᱟᱝ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱰᱟᱦᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱡ ᱞᱟᱹᱛᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱡ ᱞᱟᱹᱛᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱡ ᱞᱟᱹᱛᱤᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰᱤᱨᱟ ᱠᱷᱩᱵᱽᱫᱷᱚ ᱠᱮᱱᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱟᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟᱢ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱨᱟ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱱᱚᱭ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱱᱚᱭ᱾ ᱚᱵᱳᱭᱛᱚᱱᱤᱠ ᱥᱤᱠᱠᱷᱟ, ᱵᱚᱨᱛᱚᱢᱟᱱ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱯᱨᱚᱵᱚᱱᱫᱷᱚ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱛᱮᱦᱚᱸᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱨᱮ ᱢᱮᱲᱦᱮᱫ ᱥᱟᱠᱚᱢ, ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱟᱲᱮᱡ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱨᱟᱢ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱲᱮ ᱜᱮ ᱫᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱜᱽᱲᱚᱢ ᱵᱟᱜᱽᱲᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱚᱞ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 1991 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱝᱞᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱳᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱱᱚᱭᱚᱱ ᱱᱟ ᱵᱚᱧᱪᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱢ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱟᱢ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱚᱛᱚᱵᱮᱢ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱢ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱩᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱷᱩᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱢ ᱠᱚ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ? 1990 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ᱾ 1990 ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱢᱟᱱᱵᱷᱩᱢ ᱫᱚᱞᱤᱛ ᱥᱟᱦᱤᱛ ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ᱾ 1995᱾ 1995 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱥᱚᱢᱢᱮᱞᱚᱱ᱾ ᱥᱚᱢᱢᱮᱞᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ 1995 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ, 1995, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ, ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱛᱲᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ Cultural and Development Centre, Human Resource Bureau, Khatra, ᱠᱷᱟᱛᱲᱟ, ᱱᱚᱣᱟ 1996 ᱨᱮ᱾ 96 ᱨᱮ᱾ ᱚᱞ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱢᱳᱨᱪᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, 2000 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱤᱡ ᱨᱤᱠᱨᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱠᱞᱟᱵ, ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, 2000 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱜᱩᱱᱤᱡᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ 2000 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱮᱥᱮᱠᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ 2001 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱝ, 2 ᱨᱮ᱾ 2 ᱨᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱟᱥᱤᱯᱩᱨ ᱯᱚᱧᱪᱚᱠᱳᱴ ᱦᱟᱭ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱳᱠ ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚᱯᱩᱨ ᱯᱟᱲᱟ ᱛᱷᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ, 11 ᱚᱠᱴᱳᱵᱚᱨ 2003 ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ All India Santali Writers Association ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩᱣᱟᱜ 100 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱡᱟᱱᱟᱢ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱨᱮ, ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱚᱨ ᱨᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ, 2004 ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱴᱩᱰᱮᱱᱴᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱝᱠᱷᱮᱯ ᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ 23 ᱥᱮᱯᱴᱮᱢᱵᱚᱨ 2007 ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱹᱱ ᱟᱢᱮᱢ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱢ ᱠᱚ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱢᱮᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚᱢ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱯᱤᱰ ᱦᱚᱸ᱾ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱩᱱ ᱫᱤᱱ ᱫᱷᱩᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸᱢ ᱚᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱟᱨᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱛᱮ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱨᱮᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱨᱮᱱ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱤᱛ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱪᱚᱨᱪᱟᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱰᱷᱮᱨ᱾ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱵᱚᱱ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ, ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱠᱳᱣᱟᱞᱤᱯᱷᱟᱭᱤᱰᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱚᱵᱮᱥᱚᱱᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱢ ᱟᱫᱚᱢ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱠᱷᱤᱨᱥᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱛᱤᱵᱟᱫ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱱᱚᱝᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱟᱞᱮ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱧᱩᱢᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱳᱢᱚᱥᱛᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱶ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱥᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱯᱚᱨᱤᱢᱚᱞ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱫᱚ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱛᱮ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰᱤᱝ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ 27/1/2011 ᱥᱟᱞᱮ ᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱛᱟᱯᱮ ᱜᱤᱧ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱵᱟᱦᱟᱢᱟᱹᱭ ᱠᱳᱥᱚᱞᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱰᱮᱵᱷᱤᱰ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱠᱚᱞᱭᱟᱱᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱵᱚᱨᱥᱟ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱟᱨ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱴᱨᱟᱱᱥᱢᱤᱥᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱛᱷᱩᱛᱤ᱾ ᱛᱷᱩᱛᱤᱭᱟᱭ ᱥᱱᱮᱦᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱯᱮ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱱᱤᱞᱢᱚᱱᱤ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ ᱱᱤᱞᱢᱚᱱᱤ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱯᱮ ᱱᱤᱞᱢᱚᱱᱤ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱞᱢᱚᱱᱤ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾